Foinjottu maa baf, bafor hotá ek nombor mana goribó, dui nombor maa asé, maa mana goribó, maar hán modde mana goribó. Toi e tolla buli din zodi maa to biyatto no táile, foinjottu din hotá hoibo. Maa baf ottu din zorurot beci, maa baf bade foinjottu zaibo. Toi e tolla buli maa baf ottu foinjottu din bole, ei gorom maze, Ravin mastor aki, Ravin babu aki, zodi foinjottu honno goré deci kabu. Onora añárar mujlis or modde asé de, onora buli beca beci cukuriya, hás gorí mottor hottún. Ek lombor or modde unite, unite hoó de hotágan beci asan. Ettefak hoó de hotágan. Mogor ettefak or sáte tákite beci muckil. Faijja tiyattún, fottir zon ottún ettefak óito mon. Mogor ettefak or sáte tái no fari. Añárar yar agottún ó, añárar zobanar modde bout kessú añára fúni aiyí de, manúic ókkol ettefak óibolla kucíc goré, mogor ettefak ói no fari. Fisóttu zaiyóre hámaká ki ói zagói? Ettefak ibá zagói. Kiyólla bá zagói? Dén zaiyóre añára beci hokkán hotáre briefly añára zodi battá gorí tuwaitó sai, híte buzdu tinnán hotá lofá za. E tinnán hotár zodi añára tái fari, incáallah añára, añárar anagge kalam modde, añárar future or modde añára zaiyóre ettefak or sáte tái faijjum. Añárattu ettefak or sáte zatte zatte táito mone hoibo. Ibe hobo de, tuñí hoçé aram goile añí gora halír, añí baringa dilír no. Añí utto farat no. Kintu loile añára tái faitté, añárattu tinnán moksod asé de, hín óilde, ek lombor or modde añára miyan alak no buzí. Miyan amani, ekkán óilde gora halí tiyar faida hotá, ar ekkán óilde añár bafe hoó de, ibar faida hotá. Kintu loile añí sáde añár baf buli hoiyóre, miyan alak no goron bafor gán. Yián no fúnon. Ibá de añár baf faijja tiyalla faida óile gunda bafor hotá no mani faijjum né. Héen koiyóre bafor hotá gán no fúni, faijja tiyar fai uzu tuwa zudi ero zon. Dui lombor óilde, añára mazi tákibolla cesta goron. Añárar dormiyan or modde duwa manúic fosdat óibo, duizonottu hotá no bunit fari. Héçe bútore honó zonor uzu emikká zaiyóre tani zaiyóre no zongói, mazi tákibolla cesta goron. Dui zon or mazi. Arekkán óilde añárattún ziyán añára nize faisala loi, faisala yiánore independently lon, mani azadir sáte lon. Honó en no báfon de, ibá de mor sasar ikká de no homor falla, mani mucciya no fain falla, ondila falla, mani añára ziyán faisala loi yián de goille gom no falla héndila no, azadi sáte lon, faisala gán. Honikka uzu, lafor uzu, gunar uzu no sair lon. Assalamu alaikum. Cukuriya, onora more sáte mani beggúnor muntu hotá hoibolla ijazot diya hoilam. Añár torfóttun beca beci cukuriya, onora hás gorí añáre etó boro mujlis yián mare sar fañs minit hotá hoibolla suzug diya hoilam. Ar hás gorí añárar mastor ókkol, añárar ustad ókkol asé, ar sáde senior bái ókkol asé, híine e zaga yián mare añárar ekkán mumkin future ore saiyóre somoi diye diyan Allah buli beggúnore añár torfóttun beca beci dilottu cukuriya gorá za. Toi zehón añárar ekkán mujlis goijjé, mujlisor agenda mutabek gua student sáde school amandor sáde empowerment kengori ói aiyé, empowerment onor karone añárattu ki ki óibo? Toi añára ekkán sáde fura nation or over voice hísabe no hoiyóre añí student empowerment hodi ba sáde zehón añára Students Union buli hoiyóre ekko añára ki goijjí, ekkán nam loiyí. Toi yiánor loiyóre base goríyóre sáde, añára school amán hodi empowerment ódde óile, power ódde óile, añára ki gorí faribó? Tóile yiántu bunot mare, añárattun agottun empowerment hodi cici yiánore añára define gora foribo nize nize. Ekkán cici óile, ar zone define goijjá cici yiánore nize buzi ana hodi yiánore, ze fate jinis yiánore accept gorí no fare. Jinis ekkán ore nizottú ekkán asé de, self determination. Self determination mutabek jinis yiánore nize define gorí loó. Tóile empowerment ore añára zodi nize define gorí loi dóile, uggwá school amandor base gorí. Toi empowerment hodi jinis yiáne ki gorí taren gorí dóile, hár ekkán nation ore, ya hár ekkán community re, hár ekkán village ore, híbare mumkin zin young generation asé, itarare tuli aniyóre sáde, hítara nature yiánor sáde ekkán positive environment loiyóre, good environment banaiyóre, ekkán positive sáde ekkán good nature banai fare. Yián óilde ekkán empowerment. Tóile añára school amandor empowerment sáde óile, dui nombore onnura pre history hoile hoó, ya modern history hoile hoó. Zedún history asé, hedún school amande ar sáde youth e ze betor ham gorí faijje ekkán bála nation olla buli sáde, hedún ar honikka buzi faijje de nai. Yiánore base gorí añára sáde, Student Union hodi yián sáde añáralla buli sobse ekkán sáde beci strength, ekkán powerful sáde ekkán jinis, lobzo jinis yián. Toi yiánore añára zodi powerful banaito mone hoó dóile, añárattú elom mone mare zin school amán asé, añárattú individually ekkán sáde, collectively ekkán sáde añárattú self determination foida gora foribo. Self determination hoóde Barmisor mazé beggúne hoói taró, "ကိုယ့်ကံကြမ္မာကို ကိုယ်ဖန်တီး။" Nizor nosíbore Allah taalar uore boroca gorí híanoré bana. Tor Bormaye beci hoó, "ကိုယ့်ကံကြမ္မာကို ကိုယ်ဖန်တီး။" Ba, nizor tokdirore nize ki goró, bodolo. Honó zone honó manúce nizor tokdirore honókke bodoli de nái. Toi nizor tokdirore bodolite nizottú ekkán agottú positive mindset bana foribó. Positive mindset mane iba añí eggúa learner, añí eggúa student bóli hoór. Añár ham ki cúde, is it my just only to learn? Añár ki añí skule fuani sáiba añí cúde fanná gorí undi niki? Yián ki añár zimma? No. It's fault. It's fault. Hoódde óile, uggúa fuainttú zendilla niki, one honna nangole, nizor learning academical excellency zendilla bana. Banaiyóre excellency yián zodi hazot gola fette, hé dec ya village hoile hoó, ya nation hoile hoó, e yiánolla sáde ekkán better nation bana foribó, ekkán better environment bana foribó. Better environment banaite nizottú kuzi, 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 kuzi ekkán sáde nizottú ekkán zimma laga foribó. Nizor koumore, nizor zin ane wala nosol asé, inoré añára kibábe guide gorí? Asole añárattú fara cúru mare, honó ekkán cícor platformot aníyore empowerment gora hoóde yián loiyóre, individual empowerment diba gora, ibá loi beci beci hom. Student loiyóre, ar sáde zin niki leaders ókkol asé, zin niki boic wala manúic ókkol asé, murobbi, hílle collectively sáde tara ekkán zehón decision loiye, hé to añár nation yiánolla bóli sáde kessú betterment gorí faijje. Bibinno expert ókkole hoódde, "The youths of today are the leaders of tomorrow." Aziyar zin youth asé, iín aziya tuáñra aidde háilla sáde leader. Añárattú ehón future plan óibo de ki hoilé, añára te montir asé, añárattú asé, dhoóñr dhoóñr ham gorí fariyum, zeén niki setting school kúli fari. Toi añárattú 10 class pass óile fuain asé, ba de añára gór háli fuain ókkol ere 36, 34 gán kemor mazé añára supply ói giyói. Te aziyar asé añára 7 bosór fán, edún fán ek zagar mazé ani no fari. Toi añára group kúli ainní, onára beggúnor bec manúcor rai motafe añára dhoóñr dhoóñr ham ókkol gorí farim. Zeén niki school kúli dit fari, ba de héndilla asé mosjid, madrasa mari dit fari. Toi ar fuain ókkolla zin gura gura nora fuain ókkol uçí aiyér, ítalla beci beci ham ókkol gorí farim. Toi hás gorí eçé agenda raikké de, eçé bútore mor ekkán óde cóñço mikká agenda diyé de, sókkán hoikkán hotá bolla onárar modde somor. Toi onára beggín añárar e mojlisor mazé participate óiye de Allah abar beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añára hás gorí añárar ekkán hotá bolla óiye de ki major benefits. Añí picnicor moto ekkán hás goijjí, beggín participate óiyi. Toi yián just añáralla honó yián no, añára yiánot ekkán benefit hámaka tákit fare, benefit óibo, inshallah, añára zodi beggín united táki de óite gele. Añára agottú first one buzí benefit hoóde yián ki? Benefit, aijja ham gorí 5 bosór fore fai yián, 10 bosór fore fai, 3 din fore fai, yián óiye de añálla benefit. For example, hoito sailé, benefitor hotá hoito sailé ki buli hoilé, ekkán duan loi ar uggúa gas loi mesal di sai na baittá ta. Ar ekkán duanor mazé, cóor or mazé, aijja 5000 tiyar bazar ainní, yián 2 dinor mazé beci 7000 tiya goijjí, 2000 tiya fai, ibá ekkán benefit añálla. Toi uggúa gas lagaiyí, gas ibá 3 bosór baade añí gula zodi hái, ekkána gorí añáttú long time cómoi háiye, mogor ibá añálla ekkán benefit. Toi hotá hoito sailé ki buli hoilé, añárar koume no buzé de, hé hon ziyán benefit fai, híyan be deké de. Baittát hoito sailé, añára uggúa sobabikli, añárar camp environment minimum hoito sailé de gele uggúa meetingot, education partor mazé uggúa de meetingot táke de gele, just añárar koume dorma ki hoóde, meetingor mazé ki de añárare, ki kella da hoóde añárattú. Tora turi tuwa da utte benefit yián, mogor uán no sa, añár fua híyan ammá zai aró 10 zonor moddé honó din uggúa leader boni aró ekkán hás gorí faribó nizor koumolla. Yián be no buzé, zai aró híyan mazé fet bórai fare de, yián be tará ki buli mone goré? Benefit de híyan mone goré. Toi añárattú hás gorí dile raká foribo de ki buli hoilé, añára eçé beci Saudi bekkín to fonná hoité de héndilla bái, héndilla fuañijja ókkol bekkín to añárattú mone raká foribo de ki, just añára aijja picnicot aiccí, yián mazé duwá bát háiyum, uggúa sáñt dát diyum, yián be añárar honó benefit no. Yián be, yián ekkán short timeor ham, añára ibattú long time ki gorí farim hoilé, añára de to student, studente ki gorí fare de híyan, añárar communityr mazé bout challenging face goródde, mane education fonná hásil goródde timeor mazé bout dilla challenging face goródde asé, tarattú bout dilla resource ókkol lage, honó uggúa fuain zodi education hásil gorí di, bout dilla tarattú challenging face gorá foredde asé, híin ore añárattú be tarare ki gorí fari, aró mane zeéne fari éne, añára zodi bekkín unity táki, añára zodi tarare support gorí, añára eçé Rohingya community asé de iín bekkín, Górahálir buli hoóir mogor, Góraháli bekkín ek farat ek bolok honó nai, bekkín zaga bozaga asé, eçé honnó hon hálot or mazé asé, just añára sailé, fonnár mazé yó tarare ki gorí fari? Bálai gorí fari. Ehón bortomane añárar forer generation ziín uçér, iínore añára ze báfe fari, e báfe tarare añára ki gorón? Mani motivate gorón. Kiyólla hoilé tará aijja no, tará háliya óit fare, uggúa óde leader óit fare. Toi honókka añárar farar fua bóle, honókkan university zaiyóre fonná forer, honókkan zará oinno decót fonná forer, ibá mani añárar Góraháli, huang gora añára proud feel gorí fari. Híyan bái añárar benefit. Añárar farar mazé bóut dile manúic asé, gorif asé, tuañgor asé. Añára zaiyaró, honógguá manúicoró zaiyaró, 5 tiañ fari, 10 tiañ fari. Añára ibára, híyan mazé era bálai goijjí. Híyan bái añárar óta farar, añárar student ókkolor benefit híyan. Añára nizottú hána ucit, ettefaki táki gile Allah añáráre héndilla añárar mazé sáñti yó dibo. Ze honókkan zagar mazé aró, ói farar mazé gorif asé de gorif óuk, ar uggwá añáráttu honókkan education farar mazé aró challenging, taráttu mani toi challenging face gorar mazé honókkan work bikká zai no fare, añáráttu tará zeéne fare héne, híba ze manúcor uwá uwá goi. Hás gorí añár brother añára cóo hé, híyan ammá de kalla goile añáráttu ze honókkan ham mazé, ibá añár bái fán lla, ibá añár baf fán lla, ibá añár endilla fán lla, híyan sai no fariyum, añáráttu mani 100 zon zikká, híyan 10 zon zikká Allar adi híkka buli hoiyé uwá. Toi híyan añára to hé, híyan sai añára to ekkán gorí, báiyain beggílin unity zibá ói añára hás gorí hoitó sailé unity hoó de híyan honó zefate uwá no za, ói no fare. Ar ezzone unity hoó de híyan gorí yó no fare. Kiyólla híyan goillé honókkan ham, ekkán ham silu iñu imu mani uggwá buda bari ar gorór híyan goillé híba óibo unity hoó de. Ezzone unity gorá no za. Onorá zodi beggín táko, dóri gile, añára zodi táki, dóri gile, toi beggíline añára cúndor gorí añárar e program solai fari buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar youth ókkolor bútore de asé, mastor ókkol de asé, sáf gorí onorá de asé, añára to ki gorá foribó, no foribó, añára to muúntu hon hálot or mazé zindigi gorá foribó de, añára Saraiki dóra dóri or de asé, fottíkkan añára fúni félai. Mottí ekkán er bútore add goittó mone hoó de, añárar student ókkolore hás gorí, fókat gorí, mottí añára hoitó mone hoó de, añárattu asé ekkán ciz beca beci komi asé. Añára Islamor ideology re sáf gorí fara félai de héndilla mi koi añárar bútore. Añárattu iín Saraiki hoiyé de híin, mastor Anuwar sáhe, mastor Abu Sufiyane, mastor Haji Husone, mastor Azizullaye hoiyé de hotá iínor uore amol gorí añárattu muúmot zindigire fit gorá híyan goillé añárattu Islami ideology re follow gorá foribó. Hózorot baf Adom alaihissalam lóti cúru gorí añárar nobi foijjonto mani duniyar hálot keéngorí guzori aiccé, din keéngorí añárar eddúr foijjonto foóñiccé, iínor mutalek añárattu study gorá foribó. Yá añára study gorí de boñklar player ókkol, héndilla de asé Indiar actor actress ókkol. Añára eçé zedún así hás gorí mucó dóri ore Indiar mazé howá actress asé, howá actor asé, ítarar nam no zani de, hén añára beci hom. Ar boñklar player ókkolor nam no zani de, hon team or mazé kéla de, hon team or mazé no kéla de, aijja hone kélaibo, hailla hone kélaibo, iínor sombonde study gorí de beci asé añára. Kintu añárar ham, asól ham yián no. Añárattu nizor zindigire fit goittí, añárar ustad ókkole añárare beca beci bála gorí train goijjé. Mottor kintu añárar bútore hé motafek mana nái de tolla, añára zindigi endilla hárafor rastar mazé fori giyói de. Añára de asé, hámica zeddúr fari héddúr, añára foijjí de elóm yiánore muúntu di, Allah taala diyé de akole solim yiánore muúntu di, añára nobir torika solibólla añára beggúne kucíc gorí. Zettót mazé India azad óiye bóle, Mahatma Gandhi zibá asé, íbaye nize bade hoiyé de bóle, علی کو پڑھنا چاہیے۔ Añárattu asé Hózorot Alire foron sa. Hózorot Alire foron sa hén kiyólla hoiyé goillé, Hózorot Aliye hélafotor zomanar mazé fura duniyare hókumot goijjé de thaimor mazé, íbaye hondilla gorí insáf ókkol goijjé, hondilla gorí maincóre de asé buz ókkol diyé, hondilla gorí unity re de asé íbaye kutti aindé. Hétolla kafer ókkole zodi añárar Islamor de asé, hólifa ókkolor de asé, study goijjé de óite gile, añárar Musolman farattú, Musolman farat táki, Musolmanor nosolottú aiyóre, añárattú Musolmanor hálotor uore, Musolmanor elómor uore hondilla study gorá foribó, beca beci study gorá foribó. Hás gorí añárar farar manúic, añárar farar manúic beci dilcáda manúic. Toi hétolla añárar farar maincóre, añárar student ókkole hás gorí onorare hoódde, onorar future yiántu cúru óiye de. Onorar zindigi behétor óibolla bóli, onora zate honíkore negative no bábiyóre, hár októr mazé añárar ustad ókkol, añárar boro báiyain ókkol zedún asé farar mazé, murubbi ókkol, fottí zonore positive bábiyóre zate ador muhábbotor sáte endilla mani communicate gorí, talukat gorí táibo buli zindigi bór mi acá gorí. Mor hotá to honó ham biyadi óile no, assalamu alaikum.